Fell-awen a Leqbayel, anda ma tellam, kunwi, tiwaculin-nwen, ssarameɣ aql-aken-id akk tgerrzem, ur ken-yuɣ wara, ur tehlikem ara, ur tuḍinem ara. Ass-agi-na, aql-i uɣaleɣ-d i tikkelt nniḍen s la vidéo nniḍen tamaynut, am akken twalam deg ltitre n wass-agi-na d Yennayer. Ad awen-d-iniɣ aseggas amerbuḥ, aseggas ameggaz, ncallah. Ay tettmennim akk ad tawḍem, ala lehna ad nettmagar deg useggas-agi-na amaynut n 2971. Voilà, amek ass-nni amek i d-yenna neɣ 2021, voilà. Ad teẓrem kan nekkni s les Berbères ndipasi-ten akk, nenna-yasen akk ɛeddat ad teṭṭsem. Voilà, am akken i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ d nekkini d Tafat Usirem, ugad ara d-yasen i tikkelt tamenzut ad walin la vidéo inu ass-agi-na, neɣ ad walin le contenu i tikkelt tamezwarut, ad awen-d-iniɣ azul fell-awen. Anṣuf yes-wen ar la chaîne-agi-na inu n YouTube, Tafat Usirem. Ad iniɣ tanemmirt akk daɣen i k-id ugad i yi-ṭṭafaren di le contenu n Instagram. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas ɣef la force i d-iyi-d-tettakem. Ḥemmleɣ-ken aṭas, aṭas. Ma nenna-d Yennayer, alors, d acu ad d-nini? Aṭas ad s-yinin tameɣra, ayaziḍ Leqbayel, aṭas, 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 seksu bu sebɛa isufar, mačči d annect-agi kan i d Yennayer. Yennayer ilaq-as ad nuɣalet, ad d-nɣizzet, u ad d-nsekfuflet. Amek alami nuɣal nekkni s les Berbères, nekkni s Imaziɣen, nesɛa ula d nekkni, amek ad ken-d-iniɣ, nesɛa ula d nekkni akalandriyi, yeɛreq amek i s-teqqarem s tmaziɣt, nesɛa akalandriyi, nesɛa ula d nekkni aseggas am ugad nniḍen, nesɛa ixef useggas, amek i s-qqaren le premier, neɣ nekkni, am akken teẓram, amenzu di Yennayer yettili, yettas-d di 12 janvier, s isem-is akken tura, d ukalandriyi n les chrétiens, Jésus-Christ. I wen-d-rreɣ lecɣal-agi-nneɣ, akkit ur ssineɣ ara ad d-sfehmeɣ, akkit-agi-nneɣ, bla ma ur d-ttmesxreɣ ara, neɣ ur ẓriɣ ara ayɣer. Mais bon, ad wen-d-iniɣ daɣen-ik-id isem neɣ awal n Yennayer yebḍa ɣef sin. Amenzu ad d-nekkes yen, yen meɛna-s uṭṭun neɣ numéro. Llan ugad i d-iqqaren daɣen-ik-id lmeɛna-s amenzu, neɣ meɛna-s yiwen, zeɛma d yiwen. Ayer lmeɛna-s aggur neɣ le mois. Voilà, le mot-agi-na ikumpuzi ɣef sin iḥercen, yen, ayer. Dagi-na i zemreɣ ad awen-d-iniɣ, am akken teẓram, yettuɣal-d myal aseggas. Nxeddem akk aṭas, aṭas n leḥwayeǧ i nxeddem. Ṛebbi, Ṛebbi, perturbiɣ. Ah, wah, wah, wah. Ma yella nefka-d asteqsi, iwacu neɣ ayɣer Yennayer? D acu-t Yennayer-agi-na? Amek almi i bdan leḥsab, i d as-d-ufan leḥsab-ines? Bla ma kecmeɣ akkit, akkit ad d-skefleɣ, ad d-skeffufreɣ. Barka ad awen-d-iniɣ belli-k-id Yennayer kumaṣin leḥsab-ines asmi i yebda, asmi i yeṭṭef leḥkem Cacnaq d agellid, neɣ amek i s-d-qqaren, tellement zdat teẓram, deg Maṣer qqaren-asen, ugad yettaṭṭafen leḥkem zik-nni, qqaren-asen aferɛun neɣ les pharaons. Donc, c'est le premier berbère i yeṭṭfen leḥkem d agellid. Barka ad awen-d-iniɣ tikwal ayen neqqar deg likul mačči tikwal d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, axaṭer nekk-id kul yiwen amek i d-iḥekku, mi teẓram deg likul ur ɣ-sseḥfaḍen ara tikwal ṣṣeḥ, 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 ṣṣeḥ. L'histoire yellan ɣef Leqbayel, axaṭer nekk-id toujours ttesyin amek ara samsen, ara samsen, ara samsen Leqbayel, axaṭer nekk-id aṭas tektabin-nneɣ anda d-hedren belli Cacnaq atan yenɣa winna, akka, akka, ɣef wayagi-na i kumaṣen leḥsab, ça, c'est faux, wanect-agi ẓriɣ-t, axaṭer nekk-id après kkren-d ugad nniḍen, am akken teẓram, zeɛma jeddi-s, ad s-semmin ar jeddi-s Cacnaq, akka, akka, kkren-d ugad nniḍen, d ugad nniḍen i yellan, d ugad nniḍen ifuḥen, ma d Cacnaq d amenzu, amenzu yella gar ugad ixedmen aṭas n leḥwayeǧ yelhan. Donc, yekkumaṣin leḥsab, leḥsab asmi i yuɣal Cacnaq d agellid neɣ d aferɛun di Maṣer. Ma nuɣal ad d-nini amek i sexdamen akalandriyi-agi-na zik-nni, les Berbères akk n zik-nni sexdamen-t i wakken i k-id ḥettben amek lawan n tfellaḥt, am akken teẓram zik-nni, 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 leqrun, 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 mačči am tura akk tella la technologie, wa ixeddem akka, wa ixeddem akka, wa ixeddem akka, wa ixeddem akka-gina. Donc zik-nni bazin, bazin, bazin akk ɣef wayen yeɛnan tafellaḥt. Donc zik-nni ḥettben ɣef tfellaḥt, amek ad ken-d-sfehmeɣ, ayen yeɛnan akk azraɛ, amek ad ken-d-sfehmeɣ, akk di kul lecɣal-agi-na, lmuhim tfehmem ayen d-bɣiɣ ad d-iniɣ. Akkenni i ttfaraqen, isem-is akken tura, lweqt, l'exemple, temẓin, lweqt uzemmur, lweqt akka, lweqt akka-gina. Donc Yennayer-agi-na am akken i k-id xemmen-as, xemmen-as, am akken nnan-as zeɛma dagi ifak useggas. Donc Yennayer imir-nni ara ldin tawwurt useggas. Donc, ayen yellan akk réservin-t akkit, akkit, akkit n useggas-nni iɛeddan akkenni. Donc, imir-nni ad ẓren belli-k ata yettfakka, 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 imir-nni daɣen ad ḥṣun belli-k ata yewweḍ-d Yennayer. Zik-nni d tura mačči kifkif, kul yiwen amek, kul yiwen d acu i yessewway, kul yiwen d acu i ixeddem i wakken i k-id ad as-yini azul i Yennayer. Ma nehder-d ɣef zik-nni d tura, aṭas n leḥwayeǧ yellan kifkif-itent. Donc, lukan ad ken-d-iniɣ Yennayer d acu nxeddem, donc, toujours, toujours, toujours nettak-d lḥaǧa tamezwarut, nhedder-d ɣef lmakla. Donc, yal lǧiha, kul Leqbayel anda ma llan, Imaziɣen anda ma llan, d acu i xeddmen. Donc nekkini ad hedreɣ, vu que nekkini d taqbaylit n Lezzayer, donc ad hedreɣ ɣef les régions-nneɣ, Leqbayel-nneɣ. Donc, aṭas i yessewwayen seksu, kul yiwen d acu i t-ixeddem i seksu-nni. Llan kra daɣen xeddmen ula d berkukes, xeddmen leḥwayeǧ yettuxdamen s wewren neɣ s yirden, akkagina, wakken i k-id ad ftin, swa d iɛeqqayen n seksu neɣ d iɛeqqayen n berkukes, akkagi ad as-inin i wakken i k-id ad nefti, ad nesɛu rrbeḥ, ad nesɛu lɣella, ṭul useggas akk i d-yeqqimen. Donc, ma nenna-d ciṭuḥ daɣen i k-id zik-nni, aṭas n leɛwayed i yellan, ma teẓram zik-nni, ixxamen n zik-nni d wigad n tura mačči kifkif, uqbel ad d-yaweḍ yennayer ad sellɣen akk ixxamen. Donc, ugad ur k-ssinen ara aslaɣ, d tumlilt, tumlilt ttekksen-tt-id deg lbir, mi ara tɣizen akken ad awḍen akk ɣer telqaɛt, genre, tettili d tamellalt, entre le gris d temlel. Donc sina i ttsellaɣen ixxamen i wakken ad d-tefk ṭṭeyya, d-ifka kan akka ad d-tiniḍ ciṭuḥ d la peinture, mais mačči d la peinture, teẓram yak, tfehmem-iyi-d. Ttɛawaden daɣen i k-id i lkanun, teẓram lkanun zik-nni, kan akkagina, d idɣaɣen, d iblaḍen, donc, ttɛawaden lkanun, ttɛawaden akk dduzan-nsen, leḥwal-nsen s wacu ssewwayen, neɣ zizdigen-ten, ugad ur k-sɛin ara amek ara daɣen, neɣ ad ten-zizdigen, beaucoup plus d annect-agina, leḥwayeǧ timezwura i xeddmen, zizdigen ixxamen-nsen, zizdigen imnaren-nsen, ttɛawaden aslaɣ, ttɛawaden lkanun, ttaɣen-d leḥwayeǧ tijdidin. Ma nenna-d daɣen i k-id, tigad tilawin zik-nni ẓeṭṭent, ilaq mi ara d-yaweḍ yennayer, aẓeṭṭa-nsent ad yili yekfa, neɣ ad kksent aẓeṭṭa-nni, ur ilaq ara deg yennayer ad yili uẓeṭṭa-nni, ugad ixeddmen ur xeddmen ara ass n yennayer. Daɣen i k-id nettak asfel, akka d asfel nzellu ayaziḍ n Leqbayel. Ugad ur yeẓrin ara ayɣer i xeddmen akkagi zellun ayaziḍ n Leqbayel, ttaken-t d asfel akkagina, ayen ifuḥen akk ad iruḥ, ayen ifuḥen akk ad iruḥ deg uyaziḍ-nni, i wakken ad d-agrent kan leḥwayeǧ yelhan. Daɣen i k-id, amek wen-d-sfehmeɣ. Kul ayaziḍ-nni daɣen i k-id ma ad d-yers ɣef ṭṭabla ad t-ččen, kul yiwen d acu i ilaq ad yečč. L'exemple, ay wen-d-iniɣ, tilawin deg uxxam ilaq ad ččent timesḍin. Tiferrawin ttakent-tent i teqcicin akka ad srifgent, ad jewjent. Ma d tadmert-nni akkagi tacebḥant-nni, ttaken-tt i teqcict-nni ara yeddun akkenni, d ayen teḥḍer-d ad teddu, lḥal ad teddu d tislit, akkagi wakken ad tili d tacebḥant, tecbeḥ am tedmert-nni, am tzizza-nni, akkagina. Uyaziḍ, ma d aqerruy d uɛenqiq, ttaken-t i yergazen akkagina, i wakken akken ad ilin d iqerray deg uxxam, d les chefs. Cukkeɣ ur sɛin ara yuzaḍ acciwen, wama gusen, wama ten-fken ad d-isufeɣ acciwen. Bon, taqeṣṣart kan ad ttqeṣṣireɣ. Aṭas, aṭas n leḥwayeǧ, am akken i d awen-d-nniɣ, deg taddart ar tayeḍ, deg temnaḍt ar tayeḍ, kul yiwen amek i xeddmen akk leɛwayed-nsen. Daɣen akka tella yiwet lḥaǧa nniḍen, igerdan imecṭaḥ, ttseṭṭilen-asen i tikkelt tamezwarut, swa ad sen-seṭṭlen deg uxxam, neɣ ma d zik-nni akkit, ttawin-ten ar yimɣaren imeqqranen, neɣ ad d-nini akuwafur ameqqran, mi wwḍen d imɣaren imeqqranen akk di taddart, ad asen-iseṭṭel akkagina, arrac-nni imecṭaḥ ad iɣzif leɛmer-nsen, am yimɣaren-nni imeqqranen. Ẓram ili kra ttuɣ, ili kra ttuɣ, ur skiddibeɣ ara. Heggaɣ-d tawriqt, ketbeɣ, xedmeɣ-as des petits points akkagina, akkagina, ad d-adreɣ akk ayen i ssneɣ. D acu ur d-nniɣ ara tura dagina? D acu ur d-nniɣ ara, d acu ur d-nniɣ ara? Normalement, nniɣ-ten-id akkit. Ih, tella daɣen i k-id yiwet lḥaǧa, xeddmen seksu yesɛan sebɛa isufar. Donc, zik-nni akkit sebɛa isufar-agi am akken teẓram d ibawen, lḥemmeẓ, irden. Donc, ttkemmilen-d akk ayen i d-yugaren deg useggas-nni, jamaɛen-t-id xeddmen s-yes. Annect-agi am akken i d awen-d-nniɣ am seksu-nni, neɣ akkagina i wakken i k-id aseggas-nni ad ifti akk, lɣella-nni akk ad tefti, am iɛeqqayen-nni. Daɣen i k-id xeddmen yiwet lḥaǧa, mi ara d-qqimen la famille, am akken teẓram, ad tddukkel akk twacult, ad tddukkel akkit, ad ččen akkit, d ayen icebḥen aṭas, aṭas. Donc, mugad nniḍen, ma llan ur ttemlaɛin ara, ass-nni ad mlaɛin, ass-nni ad kksen akk tučḥiwin, zzɛaf et tout. Donc, ad dduklen akkit, daɣen i k-id toujours ttaǧǧan lḥeqq i uɣrib, neɣ ad kksen taḍebsit-is akkagina, neɣ lḥeqq-is ad t-ǧǧen, neɣ win yellan deg l'armée, win yellan deg lḥebs, win yellan berra i taddart-nni, n la famille-nni, ad t-id-kksen akkagina, ad as-inin wagina d lḥeqq n uɣrib. Ur s-tessineḍ, ama ahat ad d-ijbu fell-aneɣ ɣef tewwurt. Llan kra daɣen i k-id ssufuɣen même taḍebsit, ad tt-suffɣen ar zdat n tewwurt, ad tt-sersen, ad as-inin wagina d lḥeqq n win umsebrid. Yezmer ad d-iɛeddi walbeɛḍ imsebriden, ur yesɛi wara d acu ara yečč. Ad s-ǧǧen lḥeqq-is, amek i d awen-d-nniɣ, kul yiwen amek, amek, amek. Mi zik-nni d tura, aṭas n leḥwayeǧ beddlent, xaṭer tura, lḥemdullah, lḥemdullah. Mačči am zik-nni, lḥif-nni, lḥif-nni akk n zik-nni, tura, lḥemdullah, ça va. Ɣas llan kra ur sɛin ara, mais toujours tili ufus n lemɛawna. Aṭas seg-wen daɣen i k-id islan i tinna, a ɛemmi Furar, rḍel-iyi yiwwas d areṭṭal, deg umaɛiz ad rreɣ ttar, amek akken tura, teɛreq-iyi la suite-nni, lmuhim, donc, tagina, teẓram, c'est des légendes akkit i d-nnan akkit, apparemment tella yiwet temɣart, teẓram, d agris akkit, d asemmiḍ n janvier, teẓram amek yuɛer qessiḥ, donc, zeɛma ifuk janvier, ifuk janvier, nekcem deg furar. Donc, mi nekcem deg furar, azekka-nni tekker-d kan d furar, tufa-d iṭij yecceɛceɛ, ass-nni ur s-teqqareḍ ara akk d ccetwa. Donc, teffeɣ, tessufeɣ imaɛiz-is, tessufeɣ lmal, yettma mi d-teffeɣ akken ar berra, am akken tenɛel, tergem, tezɛef ɣef janvier. Donc, wissen akk d acu i d as-tenna. Tenna-yas akk ayen ifuḥen. Après janvier-nni, yesla-yas-d yennayer, ḍarent-id akka, yennayer-nni yesla-yas-d yennayer, yezɛef. Après, iruḥ ar furar, yenna-yas, rḍel-iyi yiwwas neɣ yumayen ad rreɣ ttar deg-s. Après furar, am akken teẓram tura février, ɣef wayagi i yesɛa 28 neɣ 29, soi-disant yerḍel-asen-id i janvier, akka deg wakken yerra ttar deg temɣart-nni tamcumt, yexdem-d, yesseɣli-d agris, après février yefka-yasen-id i yennayer, donc, yerra-d akk agris-nni, yerra-d akk ttar-is deg temɣart-nni, normalement yenɣa-tt, apparemment yenɣa-tt, donc yenɣa tamɣart-nni, yerra-d ttar-is, Voilà, ɣef wayagi-nni i as-yenna, voilà, a ɛemmi Furar, rḍel-iyi yiwen wass d areṭṭal, deg umaɛiz ad rreɣ ttar, ur cfiɣ amek akken tura. Lmuhim, teẓram, voilà, d tagi-nna daɣen akkit. Illa daɣen yiwet lḥaǧa tcudd ar wanect-agi, zik-nni arrac imecṭaḥ, ilaq ad ten-ḥerṣen imawlan-nsen, ad ččen, ad ččen, ad ččen, ad ččen, ma ulac ad asen-inin deg yiḍ akka, ad d-tas temɣart, ad d-tas temɣart, ad awen-teldi tiɛebbuḍin-nwen, ad teččar d alim, ad teččar, kul yiwen amek i d-iqqar, après nekkini ḥekkuɣ-awen-d kan d acu i ssneɣ, d acu mi nudaɣ, d acu i ufiɣ, d acu i d ay-d-ḥkan, d acu i d ay-d-nnan. Zeɛma amek i d awen-d-nniɣ, ad asen-tini temɣart-nni, as zeɛma ad as-inin ma tusa-d temɣart, ad k-teččar taɛebbuḍt-ik d alim, après zeɛma ad temmteḍ et tout. Donc arrac-nni ilaq ad ččen très très bien deg yiḍ-nni, ur k-id-tɛeddi ara temɣart-nni, am akken d lfal ifuḥen temɣart-nni. Ur ẓriɣ ara ma yella kra ttuɣ neɣ aṭas, cukkeɣ aṭas i d-hedreɣ ass-agi-na, ma ur ttskiddibeɣ ara ferḥeɣ aṭas, aṭas, aṭas ass-agi-na. Kkreɣ-d ṣṣbeḥ-agi-na taṣebḥit, xedmeɣ-d seksu, xedmeɣ-d seksu n yirden, ur sɛiɣ ara seksu n temẓin, xedmeɣ-as-d sebɛ isufar, ssarmeɣ, bon, ɛerḍeɣ-t, yeɛǧeb-iyi-d, ur ttskiddibeɣ ara, nudaɣ sur YouTube, ur ufiɣ ara aṭas les recettes, ufiɣ kan ciṭṭuḥ mliḥ, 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 donc kul yiwet amek i t-id-texdem. Nekkni am akken teẓram, la région-nneɣ, nekkni di Tubiret, ma hedreɣ-d ɣef taddart-nneɣ, neɣ hedreɣ-d ɣef uxxam-nneɣ, nekkni ur nsegway ara seksu bu sebɛa isufar, nsegway-d seksu s uyaziḍ n Leqbayel d lubya. Lubya-nni akkagi tacebḥant, normal-itt, neɣ lubya m leɛyun. D aya. Donc aseggas-agi-na, nniɣ-as, aql-i deg uxxam-iw, ay ihenna Rebbi, mačči dima ad t-id-iseggun, aseggas-agi-na d nekkini ad t-id-iseggun, ad t-id-heggiɣ s tfettusin-iw. Donc xedmeɣ-t-id am akken-nni i t-id-imaginiɣ, donc ad ken-ǧǧeɣ, voilà, kan ad awen-d-iniɣ tikkelt tamenzut i t-id-xedmeɣ, ur ttskiddibeɣ ara, mačči d lɛib ma tseyyaḍ, tesxeṣreḍ, d lɛib win ur yessnen kan lḥaǧa ad iqqim akkenni d abluk, ur yettḥerrik ara, ur yettnadi wara ad iẓer lḥaǧa nniḍen, neɣ ad inadi ayen nniḍen, ad iqqim kan akken deg les compétences-ines, yelha win yettnadin, yelha win yettseyyin, ɣas ad ixṣer, ɣas lmuhim ad iḥfeḍ, tikkelt-agi ma ixdem-it-id cwiya kan akka, tikkelt nniḍen. Donc ur d-heddreɣ ara kan spécialement ɣef tkuzint, mi heddreɣ-d en général ɣef aṭas n leḥwayeǧ, ur ttagadet ara axṣar, ur ttagadet ara ayen ifuḥen. Aha. Ratatouille les artistes, bien sûr, hein. Allez. Idris-iw n dima. Dda Ɛmer Uxerbuca. Ay irgazen! Yawet ad teččem, yawet ad nečč. Seg imensi n yennayer. S taḍsa, d ṣṣeḥ, seg imensi n yennayer. Ad nečč. Nekni d Leqbayel. Kan akken aceččebčubtis. Bon, am akken teẓram, akka ilaq ad d-inim azul. Azul, amek tettiliḍ, ça va? Bon, tili wala tikukbeɣ wala d-iban, mais maɛlic, ad tili la vidéo-agi-nna. Bon, wagi-nni akken teẓram, fiḥel ma nniɣ-awen-t-id aniwa-s, je sais pas, ad tmuqleḍ téléphone-iw, mais bon. Ad kan cuttac kuɛya ad d-iban, ad d-iban deg YouTube, qaɛed leɛyun-i. Slaɛqed tura, slaɛqed tura ccɛer deg seksu. Bon, yella sent tura awal. Muqel, la vidéo-nnem akken ǧǧa dina d imehwan. Akken ad d-inin aseggas ameggaz. Incallah aseggas-agi ala lxir ara yilin. Incallah, yeɛni kra ilaq asen-nini belli ilaq lmux-nsen ad ifteḥ. Bon, yennayer-agi-nna normalement qqaren-as taggurt useggas. Tsemma am akka teldi teggurt useggas, donc, incallah ad fetḥen lemxux-nsen am teggurt-agi-nna, ad ldin am teggurt-agi-nna n yennayer. Donc, am akken teẓriḍ akka, ipenpuniw, ass-agi-nna xedmeɣ-d seksu bu sebɛa isufar, i tikkelt tamezwarut. Wagi d seksu n yirden, wagi d ayaziḍ lfirmiyi, wagi d taɛict di lweḥt-nni tḥemmleḍ akken i ɣ-tɛelliḍ. Donc sya xedmeɣ-d ciṭuḥ kan ayen umi zemreɣ, ciṭuḥ n lfal akka-gina, au moins, Ḥudd sanu. Sɛu cwiṭ lḥaǧa lɛali. Xḍa-d ula d wagi ṭṭbeq-agi-na, yesɛa, yesɛa teẓram, normalement mi ara ččen akkit, ḥemmel, ilaq-as ad ččen cwiṭ n kawkaw, cwiṭ akkit akka zik-nni. Donc atan ana asen cwiṭ n leḥlawa, cwiṭ n ccakula, nniɣ-as d lfal, ncallah, lɛali, tikwal asen-inu ntamen ara kra n leḥwayeǧ akkit, mi llant kra n leḥwayeǧ mačči d tamninin tamen, mi yecbeḥ, yecbeḥ ma tent-nexdem. Voilà, am ṭṭbeq-agi yecbeḥ, tasdegdeg. Cwiṭ, cwiṭ. Xaṭi. Wagi d ineɣman, bon, llan daxel tebbaṭ, mi wagi, normalement, daɣen, llan wid yeqqaren iḥbuben, daɣen, am akken teẓram, zik-nni akkit, llan kan ineɣman, cwiṭ n ttmer, kawkaw, d ayagi kan ayen yesɛan kan deg tebḥirin-nsen kan, i setten après lmakla. Donc, d acu ara wen-iniɣ, aha, démarrer, neɣ? Nettṛaǧu. Beɛdeɣ-tt bḥal cwiṭ teḥkan. Beɛdeɣ présenter donc la table-agi, présenter. Bon, présenter-tt-id, sɛeddaɣ-tt-id, nekk cwiṭ la caméra, wagi d ttmer. Mais kemm mačči d lweḥd-ik, mačči nekkni, mačči akken i t-nxeddem. Fehlen. Kemm mačči, bon, yella kan akken tacriḥt aql-i gezmeɣ. Wagi d ayaẓiḍ, tura t-negzem, mazal ur d-ddimeɣ ara lmus, meɛna, voilà, yenna-k, sfehmeɣ-asen-tt deg la vidéo, nniɣ-as, zik-nni d tma, chaque, kul yiwen daxel Allah deg la famille, d acu i d as-ttaken ad t-yečč uyaẓiḍ. Tiferrawin ttaken-tent i teqcicin wakken ad srifgent, ad zewjent. Timesḍin ttaken-tent i tlawin deg uxxam. Argaz ttaken-as amgerḍ d uqerruy. Donc, dagi ulac aqerruy, d acu ara teččeḍ? Xaṭer aqerruy wakken ad yuɣal d aqerruy deg uxxam. Acu i tefka tura dagi? Acu i tebɣiḍ? Ça, c'est démonté, ça, démonté, hein. Xaṭi, tura, acu, acu tebɣiḍ i tefka tura dagi? Nekkini ččkan. Ulac aṭas, mačči d zik-nni yerna. Ulac aqerruy. Mačči d aẓeḍ. Aqerruy kan yefka urgaz dagi. D umgerḍ, akken ad yili. Xaṭi, d acu i d-yugaren akken akk, taqunja, akk ttaken-tt i yimɣaren. La carcasse-nni akk, msakit ttaken-tt i yimɣaren, d aḍrikba ula d, tagi, nnan-t-id kan akk, imi ula timesḍin ttaken-tent i yimɣaren. Isem ttaken tura. Ayen yelhan akk ttaken-t i yergazen, tameṭṭut ttaken-as taqunja-agi ad tgedd d lmeskint. Ṣṣeḥ kan, ɣas akka gina-t-id akk i tagi-agi, la mi ẓran nekkni amek i ya. Donc, ad t-sirviɣ i yiman-iw. Semḥet-iyi, mačči d asqerbeɛ. Dayen, sirviɣ, dayen, dayen. Sirvi i yiman-ik. Ɛmer Buẓwar. Bon, lmerqa-agi tellement tesɛa tassemt-nni tcebbeḥ akkit. Ḥemmleɣ les légumes. Bɣiɣ ad wen-d-filmeɣ kullec. Meɛna maɛlic, sas. Bɣiɣ ṭṭmeɛ les légumes, ay argaz. Ṣaḥḥit. Ṣaḥḥit a tasekkurt. Ih, dayen tura setḥaɣ. Argaz win i tasekkurt. Alors, tettwaliḍ dima tasekkurt neɣ d tayaẓiḍt. Neɣ d tayaẓiḍt. Mačči txemmer cwiṭ ḥemmleɣ. Bon, cwiṭ ḥemmleɣ aṭas useqqi. Am nekkini, mi ilaq-as ad yesɛu cwiṭ useqqi, wakken ad as-tafeḍ lbenna-ines. Tabi, taxem kan i kamra dagi, wakken ma nest, chaque jour ad nfilmi iman. Ala, mačči kif kif. Bon, ass-agi, tik tamezwarut, tik tamezwarut ad txemmeɣ seg akken tura seksu bu sebɛa sufar. Fahem kik lubya-nni, ibawen-nni, amek yuɣalen akkit. Tagi d tajilbant-nni, lɛeḍs-nni. Bon, guti tura, ini-d ṛṛay-ik. Aha, yiwen, sin, tlata, ɣef ngut tisin. Nnan-ak daɣen akka d yiwet lḥaǧa, ur ilaq ara ad d-tadreḍ kra n wawalen yennayer. Zeɛma diri ad d-tadreḍ laẓ, diri ad d-tadreḍ ulac. Voilà. Atan i tudreɣ-ten-id mi yenna-yak zeɛma ulac, kig wakken akka d lfal ifuḥen. Voilà. Ad ɛerḍeɣ zdat, ur ɛerḍeɣ-t-id seg ɣef imekli, ẓriɣ belli iɛǧeb-iyi-d, d as-d-yegdeg ferḥeɣ s le résultat. Acu-t-a? Teɛreḍ? Teɛreḍ. Ma yeḥma lak, tura. Ma neɣ ad teɛreḍ, mačči kif kif. Amek ad d-nini s teqbaylit, il est succulent. Tma mucek, kif kif. Ula d iniɣ acekki, d aẓidan, acu nniḍen? Yelha. Yelha. Ferḥeɣ, mais il est bon. Tamezwarut i t-id-xedmeɣ, ifay deg winsa yeckit. Donc, la, yelha, ṭṭabla yeckit. Ṣaḥit. Bon, d acu a wen-d-iniɣ? A wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen akk, akk, akk i widak, d tidak i iwalan la vidéo-yagi di tazwara, almi d taggara. Ur sɛiɣ ara ayen seksu. Maɛlic. Ur ad ttaṣan fell-i. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas aṭas. Ad wen-ttmenniɣ, ad wen-ssarameɣ yennayer amerbuḥ, ncallah afin ifa trebḥem. Ncallah win yesɛan kra n lɣella ad teǧǧuǧug, ad teǧǧuǧug, ad ternu, ad ternu, ad ternu. Ugad ur sɛin ara dderya, ad wen-tt-id-dɛuɣ, xaṭer amek i d-qqareɣ, d taggurt useggas, ad ifteḥ Ṛebbi fell-awen tiggura n lxir, ncallah, ad ken-id-arzeq Ṛebbi s warraw yelhan, s dderya yelhan. Ugad yessaramen akk kra, ncallah tawḍen, iɣriben ad nejmaɛen akk s axxam-nsen ad walin la famille. Dɛut-in tedda ad ifak lkuruna-yagi-na. Ad nas, ad nruḥ ar tmurt, ad nẓer takk ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ɣ-iḥemmlen, ugad i ncedha. Ulac d acu ad wen-d-iniɣ s nnekwa-yagi-na, ala ayen yelhan, ala ayen yelhan. I tikkelt nniḍen ad wen-d-iniɣ aseggas ameggaz, aseggas ameggaz, aseggas ameggaz i Yimaziɣen anda ma llan. Wwḍeɣ-d taggara la vidéo n wass-agi-na. Ad awen-d-iniɣ, ma teɛǧeb-awen, xedmet-as-d lpus-nni akka-agi-na. Init-iyi-d deg les commentaires d acu i twalam, d acu daɣen akka ara d-tinim ɣef yennayer. Commentit-d daɣen akka, init-d d acu i tebɣam la vidéo i zemreɣ ad awen-d-xedmeɣ i tikkelt i d-iteddun. Ma teɛǧeb-awen, partagiwet-tt akked yimdukal-nwen, d la famille-nwen, akked ugad i tḥemmlem. Iha nečč. Iha nečč, s tezmert imensi-nwen. Bon, azekka, ur ẓriɣ ara, xaṭer normalement, yennayer, yenna ass n 12, yiwen, ass amenzug yennayer, xeddmen akk lesfenǧ, tiɣrifin, donc, nekkini, ur ẓriɣ ara est-ce que azekka ad xedmeɣ tiɣrifin, neɣ xaṭi. Mais txedmeḍ tiɣrifin. Donc, ad awen-d-iniɣ, qqimet di lehna lxir, ar tikkelt nniḍen, ad yili Rebbi yid-wen weḥnin. Ḥemmleɣ-ken a Leqbayel, aseggas ameggaz. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Bye bye. Bye bye sɣur Kidim, bye bye sɣur-i, bye bye. Bye bye sɣur la personne-ini i yuggen akka ad d-iban, maɛlic. Ihi, tanemmirt-nwen, ṣaḥit. Nḥemmel-iken anda ma tellam. Seg wul. Seg wul. Xmas n dqiqa. Ouais, commence à démonter, yazzeḍ, ur yezmir ara ad iṣber. Bye bye, aseggas ameggaz.